Mäy, mäy, mëku'uktëjktë, mää jam ijttë, mää jam tsëënëtë. Tanëpëktääjkëp mets jam awä'äts äjtën. Yë ayuujk jak nëkyujëmtë, ja të xëëw nëkyujëmtë, mëët të mets xääm ijxp. Maktaxk ëxaa kyaxi'iky ja xääm jäjtëmtë. Myëtu'uk ëxaa yë ja'a: ja xyuux yikxon t'axäjë. Ëxaa nuk ijxëmtë. Xaa nëm: xuuxpë, xuuxpë. Ja'a yä'ät xaa xyëëw. Jats xaa nëm: yikxon, yikxon. Ja xuuxpë t'axäjë ja xyuux. Jats nëm nëtukë'ëyë: yikxon ja xuuxpë t'axäjë ja xyuux. Xaa myëmajtsk yä'ät xaa yë jëyujk mëti xyëëw totk, totk. Ja'a yë xyëëw yä'ät totk. Jats xaa nëm: jam ja totk kyakwëtity, kyakwëtity. Myëtëkëëk yä'ät xaa, yä'ät yë nëëmp tojkx, tojkx, tojkx. Jats xaa yä'ät ka't, mëku'uktëjkëty, maxk: ja mixy, ja mixy ja tojkx yikxon tyik'ëyë, tyik'ëyë. Ja mixy ja tojkx yikxon tyik'ëyë. Ja mixy ja tojkx yikxon tyik'ëyë. Myëmaktaxk xaa: ämpëjkp, ä, m, p, ë, pëjkp, ämpëjkp. Ämpëjkp ja jä'äy. Ämpëjkp ja jä'äy. Tsekwämp. Jatë'nts, mëku'uk, yë xaa yä'än xaa ijxtëp kawinaaktë mëti xaa yë ë. Xaa tsyäj uk'ijxp yë ë. Jats a, xaa jatukojk jatu'uk ë. Jats ä, a, ë, ä. Jats kap xyaa ät, kap xyaa u, o, ë, a, ä, a, ë, ë, i. Jats ä, jats a, xaa jatu'uk a, o, i, o. Kapts, mëku'uk, kap tsäm yë amaxän iktij. Xaa tsikatsy xaa mëti kukëë'ny: ä, a. Jats ä, yä'ät xaa mëti kukëë'ny yë nëëmp ä. Xaa jatu'uk e kukëë'ny, yë ë, ë. Xaa jatu'uk ä, ë, ä, kap, mëku'uk, a. Xaa ä, ä. Kap xaa, kap tsäm, e, e. Ä. Jatë'nts, mëku'uktëjktë, jatë'n yë xääm nëkukëxa'amtë, japom jak tu'yë'ëyëmtë, ja mets xjaktanëpëktääjkëp jam awä'äts äjtën, ja japom këjxm ijttë.